Ndaa to mbaɗɗon kam ɗo. Ene wuli, ene waaƴi, ene niɓɓi. Subhanallah. Allahu akbar. Te al-layla al-ula, jamma gadano o, adoto e ɓuuɗde e neɗɗo fof ko hunuko ko e ɓalli. Al-layla al-ula. Al-layla thaniya, jamma ɗimmiijo o, reedu ndu ɓeydo ittude dow, bu'e ɗe ɓuuta. Allahu akbar. Al-layla thalitha, o gasa ɓuuɗdude. Subhanallah. Al-layla rabi'a, mbaadi ndi waklo. Jamma nayaɓiijo o, mbaadi ndi waklo. Al-layla al-khamisa, jamma joyaɓiijo o, gilɗi e buubi mbatta ƴettude henndu makko. Al-layla sadisa, yansaf. Fusa. Ko Imam Ali karramallahu wajha, o wi: "Ma libni Adama wal fakhra, awwaluhu nutfa, wa akhiruhu jifa, la yarzuqu nafsa, wa la yadfa'u hatfa." Holko dañi ɓinngel Adama wiya: "Min, min, man anta illa ibnu turab?" Allahu akbar. Sana ka ɓi mayde, ñalawma ran kabbira, yimɓe mbima: "Allahu akbar, njejjitima Allah ba." Puɗɗotoɗa yejjiteede fof ko so wiyama o maayi. Gasi a yejjitama. Maleyka waɗan ɗon li yansasmuhu, li yunsasmuhu. Innde makko yo yejjite. Wiya o nawaama, o hasnaama. I hol ndew wirete, ay, innde makko haaltaake ɗo fof. Aduna perdude fof ko ɗum. Ɗimmel ngel ngadoɗa perdude fof ko téléphone mo korsinnoɗa. Aɗe taama fof aɗa oppi Alqur'an, aɗa hetto oɗo téléphone, aɗa ndaara WhatsApp, on fof idoto sorteede, joƴƴine to. Kono seere aduna. Allahu akbar. Seere aduna o, rujuu, ruttugol ala. Banndiraaɓe, o nodda ɗum ɗo fof. Qabri, Allah wiya qabri ndi haalde makko. Qabri ndi wiya mo: "Huna alamul akhira, wa kunta fi alami dunya." To ngonnoɗa to wiyete ko aduna, ɗo ko laakhara. Kono noon, dara mi haalnuma hol min. Min de hannde ana baytuka al yawma, wa ana baytu shidda, wa ana baytu dhulumati wal hayyat, fa in qaddamta khayran falak, wa in qaddamta sharran falak. Allahu akbar. Won suudu niɓe, suudu caɗeele, suudu baaji leydi, suudu jehe. So ko honko ngaddunoɗa ko moƴƴi, a malaama. Sa ala ko ngadduɗa, a perdi, ruttugol ala. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla. Duttine amin, min pewna ko moƴƴi e Joomiraaɗo. Min ñaagima, min duttine amin, min pewna ko moƴƴi. Joomiraaɗo wiya wonata: "Innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Barasuuji, barasuuji ngoni hakkunde ma e aduna. Thumma ya'ti munkarin wa nakir. Leydi ndi ne waddama yo lelo, qabri ndi, o wiya o lelataako, tan thumma ya'ti munkarin wa nakir. Maleykaaji ɗiɗi bakkilaaɗi naamnaade maayɗo nana ngara. Kettoɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no wiiri holno ɓe ngarata. Yamshiyaani ala shu'urihima. Eɓe njaha, eɓe njaɓɓita cukuli majji no wayi yortaade ni. Wa tanshaqqu al ardu bi anyabihima. Leydi ndi ne seekoro ñiiƴe ɗe. Wa aynahuma kal barqi al khatif. Majaali ɗi mbayi kono, gite ɗe mbayi kono majaali asmaani ni. Wa aswatahuma kar ra'd. So ɓe kaala wayi kono hartaango asmaani ni. Ya'tiyaani fi mas'alati, ɓe ngarata ko naamnaade maayɗo o, limanaagal mum. Ete: "Wa fi yadi kulli wahidin minhuma maqma'atun min hadid, law ijtama'a ahlul ardi kulluhum lam yaqdiru ala raf'i." Aduna o fof so rendi waawa suuɗde ɓolde njamndi ni, la'alla an-na'sha qad ata, peut-être mataw tawa goski ari, inchallahu taala, en darnat ɗo.